Wiki na wan programa di e kon na yu nanga meester Robbie Amain, ala fodewooko na neti. Wiki. Arkiman, leti enke fa u sabi, da a dei ya, a yuu ya, da i programa e waka kon miti yu, di u e kai Wiki. A sama di e tyai en kon miti yu na Robbie Dadu Amain. U e sende wan odi gi ala den kondee masaa fu den liba liba, anga ala den kabiten fu den, anga den basiya, sowel den foluku. Soseefi den Ingii baala fu wi, a so u e bali den tu, sende odi gi den. Sondee den, we, a kondee ya abi o de. Den sama di lasi wan sama fu den, u e kee pina pala te go doo. A nái kaba. Ma a ná o kaba tu, solanga libisama de, disi no kan kaba. Sama kon, yu o gwe wan dei namo, a so a de. A so a goontapu ya meke, te i kon, i abi fu go. Den sama di siki, u e begi Gadu anga ala den bun yeepi gi den, fu den kan opo taampu, kon taampu tapu den futu baka, fu kon wooko, tyai a kondee ya go a fesi. Arkiman, den sama di e gi u, sende kaakiti gi wi, e begi gi wi, den ipi. A so u e bali den odi tu. Den di anda, ala kondee den e aliki. Odi, odi. Ma leti enke fa u e taki, yu abonneer tapu a programa ya, da yu e fende en update. Arkiman, a dei di pasa ya, den dei ya, Saanan tapu 50 yali. Di u taampu a u futu tapu. Ma te u taampu a u futu tapu, ná dati wani taki i ná abi taawan fanowdu. Pikin e meke, yu e gwe, fika i mma. Ma momenti e de di yu abi i mma fanowdu, a soseefi tu, a so a de a kondee tu. Ma arkiman, feifi yali di pasa, u be na feifi leisi di yu e fii a feisi ya. Arkiman, mi á sabi fu taawan, ma di mi kon a foto, sabi foto, kon a foto, kon tan a foto seefi, na 85, baka 1980. En foto be kiin, den be abi wan sani di den e kai Krin Kondre Aksi, ala vakansi u e kiin kondee. Vakansi job. A biibi be de a yu, mi di sidon ya meke pasi. U be e wooko samen. A so a be de. A so den be leli wi taki u mu lobi u kondee. Arkiman, bakadati a gwe. San kon pasa so mi á sabi. Ma arkiman, den feifi yali di pasa, ná wan sama be kan taigi mi, foto be gei wan foo kuku. Foto be tyobo. En efi i no kiin a yu osu, i no kiin a doose. Arkiman, alwasi a wan leider ne i teke a kondee ya fu tyai, ne yu á kiin a yu osu, yu ati á kiin, yu yeye á kiin, i no man tyai a kondee ya, i no man kiin kondee. Saanan, ma mi á taki, bika useefi de a ini en tyobo a kondee ya tu. U de a ini en tyobo tu. Ma fu fesiman mu opo fu taampu taki u e kiin mi a kondee ya, mi á be si. Den feifi yali di be pasa, mi á si. Na be disrespect. Ma ne a be de, presidenti e rei kon ya, a e toto yu, mi a bun, mi leisi den toto mi. Gwe. Fanowdu, staati di be de eenrichtingsweg, den meke en tot tweerichtingsweg. Seibin wagi, aitin wagi, baka sirene. Efi i luku go a wagi de seefi, beina den e wani sutu i towe. Da i kan taki san i wani. Di a uman ya go teke a kondee ya. Arkiman, di u fii feisi, na den feisi wawan. Den dei di pasa ya, nownow yu e si taki sama e lafu pikinso, a kondee kiin. A á de enke fa a be de ete, ma a be kiin. Ma efi i be abi yeye. Efu i na wan sama di abi yeye, ne i komoto sigisi mun, dii mun, a á doo dii mun, ne i e waka, i sen be mu kisi yu taki, i be musu abi sen. I be musu abi sen. A leti enke te i wini, i libi anga wan uman 12 yali langa, noiti i solugu en, da wan man go teke en dii mun, da a du san a ini a dii mun de, da a du pasa san i no be du a ini 12 yali. Da i ná a sen ete, da i e piiti fiti a kai enke mongi, e taki wanlo sani a i mofu. Arkiman, yeye, libi, ná sama e waarderi yu. A iseefi e waarderi iseefi, a iseefi e lesipeki iseefi. I si, a iseefi e lesipeki iseefi. En mi kan taki busikondee, pe u de nownow, u á taampu takuu. En te mi e taki busikondee, a ná fu de wan partij busikondee, fu a de wan partij wawan. Ma meke u luku u posisi pe u de. Meke u luku a kondee pe u de. Meke u luku, a gersi te i e waka, i abi wan pikin fii gi a kondee. Ma fi i ná a fii gi en, efu na i wawan saka i be e denki, arkiman, te i luku san be e pasa ya nownow, da i akisi taki san be de. Disi ná fufuu moo, na tyati. Taki fufuu enke tyati. Disi ná pikin fufuu. En wi enke busikondee, te mi e taki busikondee sama, da mi nái taki, kon taki u yeepi u fu u á teke, fu u teke. Ma arkiman, san den man disi du, san den sama di no gei wi du a ini a kondee ya, da mi e yee, mi e sidon. Da taa sama e taki na gewoon, na normaal. Efu a be go so doo, arkiman, u buba be o nai don. U buba be o nai don. Da ai du switi, ai gi piisii. Taki basaman e komoto a busikondee kon taki a grens, fa a sani waka, sani á be waka bun. A mu verander. Ma wi na liba, u wani waka vrij, u wani libi vrij. Da den bigiman fu assemblee teke en, da den taki u o luku en enke fa a be de. U o luku en, u o go taki anga den sama baka fu seeka en. Den sani ya, u á mu si en enke pikin sani, ai soi pikin na ain. Ma na a waarderi, na a lesipeki di a sama e gi yu. Na a lesipeki di a sama e gi yu. Ná moni wawan. Da arkiman, da a kaba ete, da u enke busikondee, u abi wooko, u abi wooko fu du. Arkiman, da te i luku tide, da u e feti fu a goon leti, a tuu, a moi. Den sama di kon ya wani aliki u fu a goon leti. Ma arkiman, u mu akisi useefi efu u abi busi ete. U mu akisi useefi efu u abi liba ete. U mu akisi useefi efu u man diingi wataa kiiki ete. Arkiman, wan fu den programa, mi be taigi u taki Suralco libi gaan olo a baka, di a wooko bauxiet. En mi be taki u á mu luku, mi be kai wan baya nen taki u á mu luku na dati wawan. Somen sama á begrijp mi. Mi á taki taki u enke Saanan man mu tyobo a liba, u enke busikondee pikin mu du sani na a busi. Ná dati mi taki. Ma mi taki, te a gowtu e wooko, omen e fika a baka. Arkiman, tide na a dei u e wooko a gowtu. Ma u e denki useefi, babun e nyan, a mu e membee hei wataa. Arkiman, te den e taki den sani, ná zomaar u e, babun nyan, u fika en, na dipi odo. Dati wani taki, te yu e du, i mu denki iseefi. Fa u e puu a gowtu, u e wooko en, u e kon, da u e kon tyatya a moi. Arkiman, somen wan fu u e wooko gowtu. A pikinso nái fika a baka fu seeka a busikondee. A foto u e kon seeka anga a gowtu. Mi á taki u á mu bai sani, u aliki san mi e taki. Ma arkiman, fa ai go so doo, u ná o abi busi moo. Wo feti fu busi, wo fende en, ma u ná o abi busi moo, u ná o abi liba moo, u ná o abi neks moo. Tide na a dei, ye yee taki bepaalde peesi sama á man diingi wataa. Ye yee taki bepaalde peesi sama no fa, en taa fasi á de fu wooko a gowtu veilig no? Taa fasi no de no? We denki na a moni wawan we denki, na useefi wawan we de fa, arkiman, a kwik. A kwik ye, ma fu u á sabi, ai meke manengee onvruchtbaar. Ofu ye meke siki pikin, masi pikin. Dus a dampu fu a kwik, ofu u ná a wan bun sanitair. A wataa di we wooko fu a gowtu de, a ini a liba ai lowsu go baka, ne we diingi. Ala den sani dati u mu kai useefi da te fosi u bigin we du wan milieuonderzoek. U mu kai useefi da u sidon, en wan te den e go wooko a wan gebied, meke u sidon da u taki, u á luku nomo taki na a gowtu we puu da u gwe. We kaba, we kaba mundu. We kaba den bakapikin fu u. Da we fende a busi. Ma ná bunbun sani u fende. Wo fende a busi ma a ná abi udu. Wo fende a busi ma useefi vernietig en. Wa poi tan anda. En mi e kan taigi yu taki den ontwikkeling di e kon a ini a kondee ya nownow, na binnenland o moo profiteer. Ma fa wo profiteer fu holi en bun. A daarom meke fu na mi be abi taki fu a kondee ya, noiti signal kon fu na fa den e kai en be wooko boksi. Noiti boksi den e wooko na a kondee ya moo. Seli a busi, u teke moni. Arkiman, da te i luku, dan di a doti fu a busi ya man fende en. Wo kaba en a soso, da ye kon a foto, da i wooko taanga, da i kon bai wan pisi doti. Da te i denki i bai, da ya bai. Da a sama di mu bai en, seli en gi yu, da a koli yu. Arkiman, mi e taki en namo, go luku na bijna omen stapel di de tapu mi bureau. Fu sama di, busikondee sama di bai doti, den no man fende den doti. 30 dunsu euro, 18 dunsu euro, na den moni de. Ma ná sama di gei mi seli en gi den. Na sama di á gei mi, ne en seli en gi den. Arkiman, i wooko, a na mi be taki kaba, a hati. Son leisi na a oorlog ten, den sama waka na, den abi wan pasi den e kai Ayompo pasi, go seli sani. Seli sani fu fende wan sani, taawan du san a no be mu du. Taawan gezin booko, taawan man gwe libi en. Da i wooko taanga, da i kon bai wan pisi doti. Ma i no man geniet fi en. I no man geniet fi en. Taa sama di no gei yu, i bai, ma yu á fende a doti. Luku tyali de no. Luku tyali de no. Daarom, mi nái taki fu u go du sani anga sama, dati mi á e taki. Ma te i luku, da i e denki taki efu na be mi. Efu na be mi. Ma eya, efu na be mi ya. Want di i be o bai a mi. Daarom meke mi e kai ala busikondee pikin, te yu e du wan sani gi busikondee, du en anga hii ati. Saide meke son leisi den e denki so? Omdat den e denki, den sabi taki u anga den na awan, ne den kon a wi fu yeepi den. Den á du, á di den si, en mi kan taigi yu taki, te a sama di gei yu du wan sani anga yu, a hati moo. Daarom meke mi e begrijp den. Mi e begrijp, son leisi mi ati e boon, ma mi e begrijp u. Omdat mi di mi a sama di no gei yu, te a du wan sani anga i, a á hati moo enke, yu e fii en, ma yu e moo fii en moo enke a sama di anga en de a wan du wan sani anga i. A dati meke son leisi den e klaag te den kon a mi. Mi e suku fu begrijp den. Bika den a libisama tu. Ma a hati, a hati fu sowan fasi fi i lasi i doti. Ma howpu de, fosi i bai, kon meke u luku gi i. Kon meke u check gi yu. Omdat notaris yu e go seefi, notaris e game yu. Yu á mu denki taki te i bai a notaris da a kaba. Yu á mu denki taki te i bai a gron a notaris da a kaba. Nee, yu á mu denki taki fi i bai a notaris den no man game yu, den no man kruka yu, a no tuu. Sabi te i bai, fa i mu waka. Kon meke u soi yu a pasi. Arkiman, efu i luku, da 50 yali di Saanan, a soso manengee be e tyai. Wan uman e tyai now. Te enke now, mi á sabi fu taa sama, ma mi si verandering. Arkiman, ma wan taki e taki, altijd taki manengee e fufuu. Manengee e fufuu ya. Ma sama manengee e fufuu gi? Arkiman, manengee nái fufuu fi enseefi. Manengee e fufuu fu gi uman. San na a gi uman? Te u manengee fufuu a moni, a poolo u e poolo anga en, u bai moi wagi, a wagi u e bai gi uman, a osu u e bai gi uman. U e poolo go miti a uman, u e fufuu a moni fu den solugu uman. Alwasi a waka mo, te i manengee fufuu moni, a nái holi en ne en saka, na den uman e fende a wini. Na den uman e fende a wini, dus manengee e fufuu gi uman. Ma a uman nái man fufuu ipi, bika a uman na mma. A uman na mma. A ná o fufuu en pikin tumisi, ma u enke manengee, te u fufuu a moni, na den uman e nyan a moo gaanse. A den uman e geniet fu a moni, kokolokolo den sooto, a uman de a doo. I geniet fu a moni. Ai du taa sani anga a moni. Yu sooto. Dus den mu taki taki, we, manengee e fufuu a moni ya, ma denseefi e nyan a ini. Na mi, fa u de ya, na uman dede e kii manengee. Uman dede ne e kii manengee. A uman. Sensi Beibel bigin, ne a de Adam, Eva gi Adam a paa fu a nyan. Dus na tide uman e du anga u, ma den mu de, u abi den fanowdu. Ma te u e ligei taki manengee e fufuu moni, nono, u mu luku bun. Manengee e fufuu gi uman. Bika fu den uman ede u e fufuu. U wani bun libi, u wani de, en fi ya, i mu poolo fu a uman e si. Wei moi sani, da den uman e wani yu. Rei moi wagi. Dus na a wani di den e wani de. Efu i mu poolo gi a uman, fi i mu fende en, a moni i mu pai, ala sani na moni den uman e akisi. Dus a den uman u e fufuu gi. Uman mu kaba den manengee. Den manengee e fufuu, ma na u anga den e nyan a moni. Arkiman, wan leisi, mi e denki ete, mi be go a Ndyuka go meke luku dosu. Ne di u meke a luku dosu te wan pisi, di u sidon, ne u e gi toli. A wan dda taki, yu abi giili uman. Yu abi uman di giili. A taki alwasi yu e solugu a uman, yu abi giili uman. Den taa man taki, a man akisi den taki fa, ala man kai wala. Mi sidon, mi á kai. Mi taki papa, fa uman e giili? Ne a taki so. Na ya mi be wani, pikin baala. A dda dede, be wan moi manengee, wan moi gaan kabiten. Yu á e gafa manengee, ma na be wan moi dda. Fi en leeftijd, ma a á de moo. A taki, a uman e solugu yu. A taki a solugu di a uman e solugu yu, na a moni, di a sitimofu di i kii, ne ai boli gi i. Na a goon di i koti a alisi, ne ai boli gi i. Dus te i solugu a uman, yu e bai sani gi en, da ai boli sani, da ai solugu yu. Mi de pii, mi taki da fa uman giili? A taki we no. A taki yee no, yu abi uman ya anga en de ya. Noiti ai bai wan sani gi i. Noiti. Yu e go a wenki, i si wan moi sani, i bai gi en. A foo yali, i si wan moi sani, i bai gi en. Ma te yu anga en e libi, i mu luku efu ai bai wan sani gi i wan dei. Ne mi taki we, di ai solugu i, ne a taki ya, ai solugu yu, ma na di i bai tyai go gi en, ne ai boli gi i, meke ai solugu yu. A taki i mu sidon da i luku. Bepaalde uman ya, yu anga en e libi, noiti wan dei a o bai wan sani gi i. Ne mi taki fa a nái wooko no. Ne a taki fa a nái wooko, da alwasi a wan pangi ofu wan koosi, a o bai towe a i neki gi i. Ma fi yu anga wan uman e de, waka uman o, du uman, sani uman o, osu uman o, ma noiti a puu wan moni ne en saka bai wan sani gi i taki baala, luku wan sani ya. Na giili uman. Dus giili uman de, biya. Na ala uman di yu e si ya e solugu yu, da a giili. Uman e de anga yu di omen ten, ma noiti ná wan saka angisa i man si taki ne en bai en gi i. I si, taki luku ya baala, mi bai wan sani gi i. Nono, na yu wawan mu e gi en. Na giili uman. Mi de pii, na mi wawan be gi a toli de. Ma na sidon u be sidon luku ete, na Diitabiki, di u kaba meke luku dosu, ne ai gi a toli de, taki giili uman de. Alikiman, wan odoo e taki, taki efu yu á wani odi odi, yu á mu meke yu osu a sikin pasi. Alikiman, son leisi u e taki a odoo, da u fika en. Ma a odoo ya dipi. Na dipi, dipi betekenis, a dipi sani den wani taigi i de. Alikiman, fa u de ya, sama nái taki sama sani. Sama nái taki sama sani efu i ná a sani fu sama taki. Sama nái taki sama sani. Alikiman, efu i wani sama taki i sani, na i libi fa yu e libi. Na a libi di yu e tyai go miti taa sama, di yu e poti a doo, ne en sama e si. Efu yu á wani odi odi, yu á mu meke yu osu a sikin pasi. Alikiman, efu yu abi wan libi ma a á kon a doo, sama ná o si en. Efu yu nái libi wan fasi, sama ná o si en. Efu yu nái libi wan fasi, e du sani, e du disi, e du dati, sama ná o si en. Na a libi di yu e libi, di i wani sama si, ne yu e tyai kon a ganda. A libi di yu e libi, fa yu e tyai iseefi, efu i de, fa yu e komoto a osu, fa yu e wei komoto a osu, fa yu e gedraag yu te i de a sitaati, ne en sama o si. Dus sama nái taki sama sani, sama nái meke sani gi sama, na iseefi e meke. Soseefi tu, sama nái lesipeki sama, na iseefi e lesipeki iseefi. Fa i wani den lesipeki yu? Lesipeki yu á e bai. Lesipeki, mi go a universiteit, ma noiti mi si de a sani de, lesipeki den e doseri a universiteit, den e bai en, a á de fu bai a wenki. A dwengi yu e dwengi en. Fa yu e dwengi en? Yu e dwengi en te yu e tyai iseefi na a fasi. Ma san na a seefi fu a fasi? A libi fi yu di sama e keur af. Fa u de ya, a fu useefi ede u de ya, noiti i kan taki na fu useefi u de ede u de ya. A fu useefi ede u de ya. A fu sama e du, a fu sama u e libi. A fu sama ain u e libi. Ma a moment di moo gaanse fu libisama taki a sani ya no bun, ne i du en. Alikiman, nownow a geesi taki u de a ini wan goontapu di o kaba enke fa Beibel be taki. Bun no de moo, u á e wani bun moo, u á e luku bun moo. A sama di o kon taigi yu a bun taki, ne yu o kosi. Bun, u á e yee, u á e wani yee bun taki moo, na poli taki u e wani yee, na poli e daai goontapu nownow. Yu abi taa sama ya, te a sama fufuu te den kisi en, da u taki a don. A don meke den kisi en. Dati wani taki den á be mu kisi en. Dati wani taki a bun di a fufuu. Mi be taigi u kaba taki nownow, efu yu o go suku wan uman, ne a akisi san na i beroep, i mu taki dief. Mi e fufuu. Moo yu e fufuu, moo den e lobi yu. Moo yu e fufuu, moo den e lobi yu. Moo yu e du ogii, moo den e lobi yu. Arkiman, i mu luku a bunbun taki fu a sama di a o tyai kon taigi i. A bunbun taki di a o gi yu, yu á o teke, na a poli wan yu o teke. Na a poli wan yu o teke. Efu wan sama kon a yu taki luku no, a fasi ya, enke a pasi ya, u o waka fu meke wan moni, ne a taawan kon a ini, a taki luku ya, disi, a sama ya, u o kii en fu fende wan moni fi i. Yu á luku bun, na du fu kii a sama fu teke a moni, ne yu o go. U ná a ten moo. U ná abi ten moo. Ala sani na esiesi. Esiesi mu gudu. Tide i meke, i e wani kaw alisi kaa sondee tifi. Tide i meke, i mu gi uman bee kaba. Tide i meke, i mu teke bee kaba. U ná a ten moo. Wi á e wani, wi e lon. Wi e lon, bika goontapu e kaba. Goontapu e kaba gi wi. Mi sabi ete, den ten mi mma be lobi kai mi fu go siibi, ne mi taki nei. Mi á o go siibi, fu mi go siibi mi o lasi. Mi o lasi sani fu si. Daarom meke mi á be e siibi a dei ten. Ma nownow, wi e lon. Pikin ná a lesipeki gi sama moo. Ná wan lesipeki de. A fasi fa u e gedraag useefi. Te u luku, da bijna wi e luku taki ei, meti seefi. Meti seefi, bepaalde meti e kibii e du sani. E kibii e du sani. Nownow na openlijk. Na dansi openlijk, wi e seks openlijk, ala sani wi e du. Na to fa e taki meke mi kosi yu. Ná yu na mi mma, ná yu na mi gaansama, i sabi wan fa fu mi. A so yu o yee. A so yu o yee. I si? Na dati. Ma bali kaba á de moo. Te i bali a pikin, a go taigi en mma, en mma o kosi yu. Na so a libi de. Arkiman, yali mofu e kon. Da te yali mofu be e kon so, da den kiyo e seeka, bika den mu suku moni gi den uman fu nyan yali. Arkiman, da a ten de, da sofu, kasi. Na a ten de i be o nyan kasi. On ten u be e nyan kasi baka baka, te wan sama be dede. Da sani, da den be e nyan kasi. Da san u be e du, di u be de na Dyuma kondee? Da u be e begi Gadu fu den sama dede, den gaansama, taki a sama ya ná e dede no, fu fende kasi, fu fende dansi. Te enke wan yonku boi kon dede, ne u fika a sani de. Arkiman, ma yali mofu e kon nownow, wi enke manengee, u mu suku moni gi den uman, wi e meke sani, ma u mu suku moni gi den uman. Efu na podosi yu e koti, efu na san yu e du, mi sabi ete den yuu ya, da i pikin boi, da yu e go tyai sama, yu e sete van, sete pikin foo, go koti van, du sani, wooko fu fende moni. Alwasi na uman e gi en. En da te yali e kon, da na wan hii taa sani. Da i mu abi koosi fu wei a yali, te den o yali, te den o baasa. I sabi? Da bedoel en taki i ná o go e wei a sem koosi. Katusu na a wan, saide den e kai katusu? Katusu na a sani di yu e poti gi goni, goni di yu e sutu goni. Ala den katusu na a sem patron. Da i mu solugu taki efu den e wei mamanten, bakadina baasa, ala dei, na hii wiki, bijna tu wiki langa, baasa e baasa. Da a moment de, da a uman di no be wani yu, da yu o luku en fu baasa en. Bika baasa mag te yali. Efu ná yali, yu á o go baasa wan uman so, ma da a man fi en o fon yu. Da fa a Dyuma be de, da a Dyuma beligi, fu saka kon miti beligi kon a Betania, da wan sowtu pasi de, na ape den uman be pasa. Da te yu be bali 6 yuu baasa, efu yu á fende baasa baka 6 yuu, baasa ná e baasa moo. Da yu e go a den posisi pe den uman e pasa, da yu e baasa sowan, e toto gogo a baka, da yu e hali kon, di yu á naki yu ain baka. Bika den meisje be koni tok, den e toto den gogo a baka te den e baasa, da yu e hali en kon, bika na go, yu e biibi taki afstand faawe tumisi, kon moo koosube. Da sowan fu den e tyai kon gi yu, da yu e misi gi yu sani de, ma fu den sowan fu den di á wani. Sowan fu den e naki, sowan fu den, den e koti pasi, sowan fu den, a soso di yu o luku en taki i wani baasa, a kosi di a o kosi yu. A so a be de. Den pikin di no sabi a sani de, a so a be de, baa. U abi en makkelijk nownow, Facebook de, ala sani. Ma a ten de Facebook á be de. U abi activiteit a te yali, anga te sama be dede, den sani de. Ne da solanga yali be e kon, da i be e kon taki, a uman di mi be e suku, mi á be fende, mi o go suku en baasa, a dugusu i baasa, a toto gogo a baka, i lon, i hali en kon, a naki, i lon. A so baasa be e baasa. En i mu abi moni fu gi a uman gaan feeda ofu yali te den o go bai sani. Da den o, a dati e bepaal omen sani a man bai. Kande a man abi tu uman, ma ai wooko a Suralco. Da a so a mu gi den uman moni fu bai sani. Da te den kon so, da a yali de, da a yali e nyan bun. Ala sama osu di i go, efu na wan pisi bolon, efu na wan pisi kasi, i fende. A so a be de. Ma nownow a á de moo. A á de moo. Efu na sani, di i si wan sani gbiriri, ala man kon anga wagi, den e seli. Di i si wan fanowdu de gbiriri, ala sama, a sani de u á be sabi en. Te fanowdu be de, na dungu yu o dungu, yu e dingi te i de dingi. Nownow a dede osu seefi den e kon e lolo e seli sani. Den o sa vrij, libi á de moo. Ma u mu sabi taki sani kon verander. Omdat sani kon verander, meke u busikondee sama, u seefi mu pas u seefi aan. Ma a no dati wani taki u mu towe den bun sani di u be abi. A no dati wani taki u mu towe lesipeki di u be abi. A no dati wani taki u mu towe mani di u be abi. Nei, den sani dati u no mu teke, u mu teke en mee, da u kon sani anga en di u fende a bakaa, di u leli, da u mokisi en, da u mengi en, da ai kon wan, da u kan gebruik en. Ma taki den di u be abi fu towe den, fu teke den di u kon leli ya, nei, nei. U mu teke di u be abi, di u be gwenti, di den gaansama fu u be leli wi, da u mokisi en, da u teke en, da anga a bakaa wan, da i kon mokisi en, bika te i kon a foto a bakaa wan e taki, da i mokisi en. Da yu si taki i libi o waka taa fasi. Da yu si taki i no o abi ten moo fu luku sama libi. Da yu luku taki i no o abi ten moo fu du sani anga taa sama. I no o luku ten moo fu luku fu hati sama. A problem di u abi na a lesi, ma tan tan. Ma tan tan fu moni. We, i kan kii a taawan fu a moni. I kan kii a taawan fi en sani, aluwasi ya o fende en. Te i kii wan taawan fi en sani, i ná o fende en, ma ye de. Dati wani, aluwasi a á de moo, i ná a toobi fu taki yo fende a sani fi en, i no wani si en. Ye kii en. Ye go du sani anga en, ye hati en. Ya sabi fa a du kon na a sani fi en. Meke sama sani no hati yu, i no sabi fa a du kon ne en. Mi e taigi u nomo taki ya sabi fa, son leisi yo, te i si fa a man de kon ne en moni, da yo lon, ya wani teke ná wan kopoo sensi fu a moni de, fa a du kon ne en. Libi en, meke a nyan en moni. Efu wan sama e lei wan baisigi, i no man bai wan bromfiets gi en, fika en. Efu ai lei wan bromfiets, i no man bai wan wagi gi en, fika en. Na san a man permitteer, san a man mens, a dati ai gebruik. Ala sama abi den fanowdu. Ala sama belangrijk. Ye lei wan hei wagi, te di ye gwe, ala sani a goontapu sani, ya a o fika. Mi á taki ya mu hosel, maar den be beli wan gudu kownu anga omen gowtu. Ne a taki te den beli en, den á mu beli en anga gowtu. Ma te den o poti en a ini a kisi, en ana mu de a doose fu goontapu si taki a ái tyai noti gwe ya. Fa i be kon, a so yo gwe. Noti nái tyai gwe. Ne na a enigste theorie di e klop. Fa i kon, a so ye gwe. Den kan beli i ini wan gowtu kisi. Den kan du san den wani anga yu. Na a soso sikin de ape. I nái tyai noti gwe. Den kan beli i anga omen kilo gowtu, fu na fufuuman go fufuu en. Enke den man di den e beli a ini den piramide. Dunsu dunsu yali den go booko en, den si den gowtu. A man no tyai noti gwe. U kon ya fu gebruik, u kon ya fu kon koi, noti u nái tyai gwe ya. Robbie Amain anga en programa Wiki. Gadu gi wi en, taa wiki, a sem yuu. Wiki na wan programa di e kon na yu nanga meester Robbie Amain, ala fodewooko na neti. Wiki.